Opunvkv-herv Maro coyvte. Setentvcke 1. Heyv nakcokv Tewe eppuce, Eplehame eppuce, Cesvs Klist heckvranvte ocicet os. Eplehame Iseken en heckuehocvtes. Momen Iseke Cekvpen en heckuehocvtes. Momen Cekvpe Cutvn en heckuehocvtes, momen etecakkakvte. Momen Cutv Felesen hvtvm Selan Temvn en heckuehocvtes. Momen Felese Eslvmen en heckuehocvtes. Momen Eslvme Elvmen en heckuehocvtes. Momen Elvme Emenetapen en heckuehocvtes. Momen Emenetape Neasvn en heckuehocvtes. Momen Neasv Salmvn en heckuehocvtes. Momen Salmv Posen Lekape en heckuehocvtes. Momen Pose Open Lure en heckuehocvtes. Momen Ope Cesen en heckuehocvtes. Momen Cese Tewe mekkon en heckuehocvtes. Momen Tewe mekko Salomvn Yuliv ehiwv tate en heckuehocvtes. Momen Salomv Lopoen en heckuehocvtes. Momen Lopoe Epiyvn en heckuehocvtes. Momen Epiyv Esen en heckuehocvtes. Momen Ese Cosefaten en heckuehocvtes. Momen Cosefate Colvmen en heckuehocvtes. Momen Colvme Osivn en heckuehocvtes. Momen Osiv Corvmen en heckuehocvtes. Momen Corvme Ekasen en heckuehocvtes. Momen Ekase Esekivn en heckuehocvtes. Momen Esekiv Mvnasen en heckuehocvtes. Momen Mvnase Emvnen en heckuehocvtes. Momen Emvne Cosivn en heckuehocvtes. Momen Papelvn svpehoyofv mahen Cosiv Cekonivn en heckuehocvtes, momen etecakkakvte. Momen Papelvn resorihocofvn Cekoniv Svlarevn en heckuehocvtes. Momen Svlarev Solopepen en heckuehocvtes. Momen Solopepe Epiyeten en heckuehocvtes. Momen Epiyete Eliyeken en heckuehocvtes. Momen Eliyeke Esvn en heckuehocvtes. Momen Esv Setaken en heckuehocvtes. Momen Setake Ekemen en heckuehocvtes. Momen Ekeme Eliyeten en heckuehocvtes. Momen Eliyete Elesvn en heckuehocvtes. Momen Elesv Marvn en heckuehocvtes; momen Marv Cekvpen en heckuehocvtes; momen Cekvpe Cose Mele ehen en heckuehocvtes, momen Mele aossen Cesvs, mv Klist kihocat, heckvtes. Monkv Eplehame vteke Tewe erorat honvpse omvlkat 14; momen Tewe vteke Papelvn svpehoyvte erorat honvpse 14; momen Papelvn svpehoyvte vteke Klist erorat honvpse 14. Momen Cesvs Klist heckvte hiyomvtes: Ecke Mele Cose 'temfvccet ehiwvranet omat, etohvhoyeko monken, Puyvfekcv Vcakat enaken esnvrkese tates. Momen Cose, hokte ehe, este fvccvt omet, vlesketv en hayvkot, ehkusen wikares komvtes. Momis heyv nanvken vkerricat, hecvs, Pucase em encelvt vpueckv ofvn em eheckuecet, Cose, Tewe eppuce toyetskat, cehiwv Mele evpvyetv ce penkvlats; mv ofv hocackat Puyvfekcv Vcakat enaket okv. Momen cepanusen cepanusen heckuecvres, momen Cesvs kicet hocefetskvres; em estvlken en holwvyeckv enkvpvken hesahuecvret okv, kicvtes. Momen heyv omvlkv hiyomecat, Pucase owalv en kerkuecen nake onayvte esfvckvranen omvtes, hvmmaket, Hecvs, fvcenv nvrkeset cepanusen heckuecvres, momen ehocefkv Emanuel kicvkvres; mv ohyvtekhoyat, Hesaketvmese epu vpakat maketvt omes. Momen Cose nocvten ahuyiret, Pucase em encelv em onayvten momvtes, momen ehiwvn evpayvtes; momen kerreko emonken cepanuse hvteceskvn heckuehocvtes; momen ehocefkv Cesvn kicvtes.